أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Allaye formadde, ar manúic ókkolor bútottún kissú manúic endilla, zará néki Allar alawa oinno cúraka ókkolore bana, híinoré endilla muhábbot goré, zendilla Allaré muhábbot goré. Yaáni manúic ókkolor bútottún endilla hudún manúic asé, zará Allaré bade gairulla ókkol, yaáni oinno manúic ókkolore Allar cáte córik goríyeré ítara bana, Allar gairulla ókkol bana, híinoré endilla muhábbot goré ré, zendilla Allaré muhábbot goré. والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب، إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا، أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Ar ói manúic zará iman ainné, ítara Allaré bicí muhábbot goré. Ar zodi cé zulúm goijjér manúic íine zettó dekíbo, zettó dekíbo Allar azaboré, becók cómosto kuwot Allar, ar becók Allar azab sokto. Yaáni zará muúmen asé, ítara Allaré bicí muhábbot goré. Zará zulúm goijjé manúic asé, zará zalem ókkol asé, ítara zettó dekíbo, jahánnamor azaboré zettó dekíbo, tóile ítara hoibó, iín to cómosto azab to Allar, kuwot to, takot to Allar, iín cómosto takot, oinno kuwot to Allar, ar becók Allah subhánahu wa taalar azab sokto. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Zettó boraat zahér goríbo ói manúic zarár etteba gorá giyé, ói maincóttun zará etteba goijjé, ar ítara azaboré dekíbo, ar hári zaibógoi ítarattún asbab ókkol. Yaáni duniyar bore zarár néki etteba goijjé, oinno zarár etteba gorá giyé, ítara zettó azaboré dekíbo, oinno zará etteba goijjé, ítarattún juda ói zaibógoi, aleda ói zaibógoi, ar ítarattún hári zaibógoi, ricta nata ókkol, oinno ziyán cómporko asíl duniyar bore, zettó azaboré dekíbo, duniyar bore ziyán cómporko asíl, oinno taallukat asíl, yián síri zaibógoi ítarattún. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة، لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. Ar hoibó, ói manúic zará etteba goittó, zodi ki añára arekbar mouka faitam, añára ítarar loge boraat zahér goittám, zendilla añárar loge ítara boraat zahér goijjé. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Endilla Allaye ítararé dekáibo, ítarar amal ókkol, ítarar bore hásarat banai, ar neleyawalaiyó no ítara óinottín. Yaáni endikka ítarar amal ókkol Allaye dekáibo, hásarat banai ítarar bore, yaáni bekar banai, ítarar amal zín goijjé iín bekar banai, ar ítara neliyó no faribó jahánnamor óinottín. يا أيها الناس كلوا مما حلالا طيبا ولا تتبعوا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ó manúic ókkol, tuáñra hoó, ó ciz ókkol, ze ciz ín zominor mazé hálal ar fak. Ar tuáñra cóitanor kodom ba kodom etteba nogoijjó. Becók cóitan tuáñrar kúllum hála ducmon. Yaáni, ó manúic ókkol, yiánottú murad óilde manúic zedún asé, yuhúdi, nasara, kiristán zedún asé, nas hoilé biyaggín goli gigói, biyaggínor Allaye hoódde ki, tuáñra hoó, ziín aññí zominor mazé diyí, rizik ókkol, óine, ciz ókkol, í ciz ín tuáñra hoó, hálal, fak, saf, íin, íinlla ciz ókkol tuáñra hoó, ar tuáñra cóitanor, óine, etteba nogoijjó, cóitane ziyán rasta deháide, é rasta híba moto tuáñra nosoilló, ítarar kodom ba kodom nosoilló, becók cóitan zibá asé, íba tuáñrar furang háilla ducmon, tuáñralla buli furang háilla ducmon íba. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Sirif tuáñrare hókum de burayi ar beháyair, aró yián hoito hoó tuáñrare, tuáñra yián hoó Allar uore ziyán tuáñra nozano. Yaáni cóitane tuáñrare endilla ekkán hókum de, burayi, fáhic ar beháyair cáte, aró endilla hotá ekkán tuáñrare cíkaide, ziyán tuáñra nozano, Allar namor uore ui hotá ekkán tuáñrare cíkaide, ziyánor mutallok tuáñra nozano, endilla hotá ekkán cóitane cíkaide tuáñrare. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Ar ziyóttok hoó zai, ítarare etteba goró, zibá Allaye nazel goijjé, ítara hoói, bólke añára ziyánor uore añárar bafdada ókkolore faiyí, añára híanor etteba gorí. Yaáni, ziyóttok mucórikín ókkolore hoó zai, tuáñra etteba goró, zibá Allaye nazel goijjé, óine kitab íbaforé tuáñra etteba goró. Ítara hoói, mucórikín ókkole hoóde ki, añára etteba goríyum, zibá añárar bafdada hándan ókkole zibá niki faiyí, ítara zibálla soillé añára híballa solim de, íbaforé amol goijjum de, etteba goijjum de, héngori zob de ítara. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Zodi ke ítarar bafdada ókkol kessú nobuzé, ar hédayot wala nóde óito hoilé, yaáni Allaye hoódde bafdada ókkolor, yar rosómor maniya wala ókkolor hoódduwa, zará bafdada ókkolor rosóm motabe soliyúm, tará hoówa duniyar mazé ehóno bortomane asé. Allaye hoódde zará ó bafdada ókkolor rosóm motabe soloddo manúic ókkol asó, ítara zodi ze tuáñra bafdada ókkol zodi ze honó hédayot, honó nobuzér ódde óito óile, yá héngoriba tuáñra hoó. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ar ói maincór mesal, zará kufíri goijjé, óine, ói maincór mesal, zendeki ze maincé illa eggúa cisoré awaz de dhake, zibáye nohúne, illa awaz edde matanigan húnere, óine, nabang, buga, andha, pos, ítara nobusé. Yaáni, zará kufíri goijjé, ítarar mesal óilde, ói maincór mesal, zará endilla uggúa cisóre óine, enne cisóggúare dhaké, zibáye nohúne, hanthágonor badiyó óine nabang, sukthágonor badiyó andhá, óine ítarattún mani duban thágonor badiyó ítara buk, óine endilla cisóggúar mani awaz de, kintu ítara awaz ar de, dhakonnán húnere, ar kessú ítara nohúne, ítara nobuzé, nozane. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Ó imanwala manúic ókkol, tuáñra hoó, ze rizík hín aññí tuáñráre diyí, rizík hínottún faksaf rizík ókkol, ar Allar cúkuriya adá goró, zodi ki tuáñra sirif Allar ebadot goródde óile. Yaáni Allah subhánahu wa taála formadde, zará Allar uore iman ainné, manúic hínoré Allaye kétab gorí hoódde, ó añár uore iman ainnoré manúic ókkol, óine tuáñra hoódde, aññí ziín niki rizík ókkol tuáñráre diyí, rizík hínottí faksaf ziín niki rizík asé, iínoré tuáñra hoó, ar Allar cúkuriya yó adá goró, zodi cé tuáñra zodi sirif ekmatro Allar zodi cé ebadot goródde óile, Allar uore iman ainnoré óile, tóile tuáñra hoódde rizík hín hoó. صدق الله العظيم.